الرحيم. عن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي جلسائنا خير؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من ذكركم بالله رؤيته، وزاد في علمكم منطقه، وذكركم الله بالآخرة عمله. أو كما قال عليه الصلاة والسلام۔ حضرت سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما آپ ارشاد فرماندے نیں: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم أي جلسائنا خير، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی بارگاہ وچ سوال کیتا گیا کہ ساڈے واسطے بہترین ساتھی، ہم نشین کیہڑا اے؟ نبی کریم علیہ الصلوٰۃ والسلام نے ارشاد فرمایا: من ذكركم بالله رؤيته، جس بندے نوں ویکھن نال تہانوں رب دی یاد آ جائے۔ جس بندے نوں ویکھن نال تہانوں رب دی یاد آ جائے۔ نمبر 2، وزاد في علمكم منطقه، جیہڑے بندے دیاں گلاں تہاڈے علم وچ اضافہ کرن۔ نمبر 3، وذكركم بالآخرة عمله، جس بندے دا عمل تہانوں آخرت دی یاد دلا دے، جس بندے دا کردار تہاڈے اندر آخرت دی فکر پیدا کر دے، اوہ تہاڈا بہترین ساتھی اے۔ کتنیاں چیزاں دسیاں گئیاں اس حدیث پاک وچ؟ تین۔ پہلی، جنہوں ویکھن نال اللہ یاد آ جائے۔ دوجی شرط، جس بندے دی گفتگو، جس بندے دیاں گلاں، کلام تہاڈے علم وچ اضافہ کر دے۔ جس بندے دا عمل، کردار تہانوں آخرت دی یاد دلا دوے، اوہ بندہ تہاڈے واسطے بہترین ساتھی اے۔ اور حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کولوں روایت اے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا: المرء على دين خليله فلينظر من يخالل۔ ہر بندہ تقریباً اپنے دوست دے دین تے ہوندا اے۔ دوستی لاندا ہی اوہدے نال اے، جیہڑا دوست دا دین ہوندا اے، اوہی دین اس دا ہوندا اے۔ نبی کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا اے، چاہیدا تہاڈے چوں ہر اک بندے نوں، من يخالل، اوہ اس چیز وچ غور و فکر کرے کہ اوہ کنوں دوست بنا رہیا اے۔ جنہوں دوست بنائے گا، اوسے دیاں عادتاں تقریباً ایہدے وچ وی آن گیاں، کیونکہ دوست دوست دی گل جلدی من جاندا اے، بجائے اس دے کہ کسے ہور دی منے۔ اس واسطے اپنا ہم نشین ہمیشہ بندے نوں اوہ رکھنا چاہیدا اے جیہڑا تہانوں آخرت وچ نقصان نہ دے۔ صوفیاء نے فرمایا، ہمیشہ اپنا ہم نشین، ساتھی اوہ رکھو جیہڑا تہانوں آخرت وچ نقصان نہ دے سکے۔ آخرت وچ تے ہر بندے نوں آپنے آپنی پئی ہونی اے، اوہ نقصان کی دینا اے؟ مطلب ایہہ وے کہ اوہ بندہ جیہدے نال تساں دنیا تے رہ کے دوستی لگا کے زندگی دے ایام گزارے نیں، اوہ تہانوں اس زندگی دے اندر انہاں کماں وچ نہ لا دے جیہڑے کم تہانوں آخرت وچ نقصان دینے۔ اس واسطے ہم نشین ہمیشہ اس نوں بنانا چاہیدا جیہڑا تہانوں آخرت وچ فائدہ دے۔ تے حضرت سیدنا امام غزالی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ آپ فرماندے نیں، انسان دا سب نالوں بہترین موجودہ زمانے وچ ہم نشین اوہ وے جس نوں اللہ دا کلام یعنی قرآن پاک کہیا جاندا اے۔ بندہ اس نال دوستی لگا لئے، اللہ دے فضل نال بندے نوں اس وچوں اللہ دی وی یاد آوے گی پڑھیاں۔ ایہنوں پڑھیاں بندے دے علم وچ وی اضافہ ہوئے گا، ایہنوں پڑھیاں بندے دے دل دے اندر آخرت دی فکر وی پیدا ہوئے گی۔ تے سلسلہ جاری سی اوہناں مقدس نفوس دا، جنہاں نوں اللہ کریم نے اپنا قرب عطا کیتا ہے۔ اوہناں وچوں اک سن حضرت سیدنا بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ۔ آپ دے ملفوظات دا سلسلہ چل رہیا سی۔ آپ دے ملفوظات وچ ایہہ وے کہ آپ نے اپنے مریدین دی سختی دے نال ایہہ تربیت فرمائی اور اوہناں نوں حکم دتا، تلقین کیتی اے۔ آپ فرماندے نیں، اے میرے مریدین، تسیں اپنی زبان اور ہتھ دے نال کسے نوں ستاؤ نہیں، تکلیف نہ دیو، نہ کسے نوں برا بھلا کہو۔ اپنے ظاہر نوں محفوظ رکھو، اپنے ظاہر نوں پاک رکھو، تاکہ تہانوں باطن دی پاکی دی توفیق مل جائے۔ فیر آپ فرماندے نیں، اکھ اور زبان دی حفاظت کرو، یعنی بد نگاہی توں وی بچو اور بد کلامی توں وی بچو۔ اور اگے آپ فرماندے نیں کہ بندہ اپنے جسم دے اعضاء نوں صرف رضائے الٰہی دے اندر مصروف رکھے، ذکر و تلاوت دے نال ہمیشہ اپنی زبان نوں تر رکھو، شیطانی وسوسیاں توں اپنے دل نوں بچا کے رکھو، کیونکہ جس بندے نے اپنے دل نوں پاک کر لیا، اوہ کامیاب ہو گیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم وچ ارشاد فرمایا ہے، قد أفلح من زكاها، اوہ بندہ کامیاب ہے جیہنے اپنا دل پاک صاف کر لیا وے۔ وقد خاب من دساها، اوہ بندہ ناکام ہو گیا ہے، نامراد ہووے گا قیامت والے دن، جیہنے اپنے دل نوں اس دنیا تے رہ کے کفر و شرک اور گناہاں دی غلاظت دے نال بھر لیا وے۔ اسے طرح آپ مزید تلقین کردیاں، وعظ و نصیحت کردیاں ارشاد فرماندے نیں، اے انسانو، اے مسلمانو، درگاہ خداوندی وچ مومن بندے دا بڑا ہی مقام و مرتبہ ہے اور بالخصوص مومن بندے دے دل دا بڑا مقام و مرتبہ ہے۔ پچھیا گیا، دل دا کیوں مقام و مرتبہ ہے؟ فرمایا، اوہ اس واسطے کہ دل یا تے کفر و شرک دے نال بھریا ہوندا ہے انسان دا، تے یا فیر انسان دا ایمان دی دولت نال بھریا ہوندا ہے۔ تے آپ فرماندے نیں، جس دل وچ ایمان دی دولت ہووے، اوسے نوں کہیا جاندا مومن۔ تے اوہ دل کیونکہ بڑی قدر و منزلت والا سی، جیہدے وچ رب نے ایمان دی دولت رکھی ہے۔ لیکن آپ فرماندے نیں، موجودہ دور وچ لوک اس دل دی اصلاح نہیں کردے، اکثر اسے واسطے گمراہی دے اندر چلے جاندے نیں۔ دل دی اصلاح کی ہے؟ تساں کلمہ پڑھ لیا، ہوش سنبھالی ہے، مسلماناں دے گھر پیدا ہوئے ہو، تے اپنے کردار نوں، اپنے دل نوں ہر اوس برے خیال توں بچا کے رکھو، جیہنے تہاڈے دل نوں میلا کر دینا ہے۔ کیونکہ جس ویلے انسان کوئی وی غلط کم کردا وے، گناہ کردا ہے، دل تے سیاہ نقطہ لگ جاندا ہے، حدیث پاک دے اندر آؤندا ہے۔ اگر اوہ توبہ کرے تے اوہ سیاہ نقطہ ختم کر دتا جاندا ہے، لیکن اگر اوہ توبہ نہ کرے، فیر اک ہور گناہ کر لے، ہور سیاہ نقطہ لگ جاندا ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوٰۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، حتیٰ کہ اوہ سیاہ نقطے لگدیاں لگدیاں اوہدا پورا دل ہی سیاہی دے اندر مبتلا ہو جاندا ہے، دل کالا ہو جاندا وے۔ نبی کریم علیہ الصلوٰۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، اسے چیز نوں میرے رب نے فرمایا، كلا بل ران على قلوبهم، ہرگز ایہہ لوک تہاڈی نصیحت نوں قبول نہیں کرن دے، بلکہ ایہناں دے دلاں تے زنگ چڑھ چکیا وے۔ تے زنگ کیوں چڑھیا؟ بما كانوا يكسبون، اس وجہ تے کہ ایہہ جیہڑے کرتوت کردے سن، اوہناں کرتوتاں دا نتیجہ اے کہ ایہناں دے دلاں تے زنگ لگ گیا وے۔ اللہ کریم سانوں ایہناں نفوس قدسیہ دی جو تعلیمات نیں، اوس نوں سن سنا کے اپنی زندگی نوں سنوارن دی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ کریم سانوں دین اسلام دا فہم نصیب فرمائے اور اوس دے مطابق عمل دی وی توفیق نصیب فرمائے۔ وما توفيقي إلا بالله۔